Dèniò dvbù shv̀ng mòngkà Màtiq lèga 9 tut 18 ciq kèní 26 ciq taq shìá mì we Yeru angcè mè svng dvzū nò we nvng 12 nøng shvwi vyø̄ nø zā we Svmaré mè svng dvbā nò we dang yv́ng lúnshì we íe. Dèni Gvrayò cúnshì we mòngkà rvt nøngmaq tiq gǿ vrv̀mò Gvray kaq kv́m vlǿmshàì we nøt mvcø̀n rì kaq tiqkvt vrá nøt zūn dvtøpshìlv́m dvpvt nøngmaq shvngbe svng shèdǿ mì we gø íe. Dèniò mòngkà tut taq yv́ng lúnshì we vní dang svng yà ngà nì dvgvp Yesu yv́ng svng nøt mvcø̀n tiq góng køp kèní kv́m vlǿmshì we nøt mvcø̀n rvt dvbv̄n dvzøm lún we Jejú svng vtoshì lú nò we tvrà svng gø yv́ng lú nì we íe. Wedøni nøngmaqò lvpat tvrà taqø̄ dvløt gvzv̀m we angpv̀npv̀n vhǿm lú ngì we rvtø̀ taq kv́mnøt wa we nøt mvcø̀n kùngà taqkèní gvcvt ràì we íe. Dvzv́r Polo shø̀n yà ngì we kà taq nøngmaqí vtoshì lú nì we kv́mnøt tvrà svng chvpdvp cv́n dvgøm we mv-vl we kv́mnøt tvrà nø kv́mnøt vshí í longe wa nø vtàn rà we íe. Wervtnø dèniò dvbù shv̀ng mòngkà døni kàngpè Yesuò nøt laq yà rì taq cv̄nshàì taqsórí vdèò shvnvng gùrgùr taq vl we vsvng rì nvng tiqdv́ng vsvng rì kaq svng rà we dang vrv̀m taqkèní tubúm dvbvngshàì nø nøngmaq taqkèní vtoshì bǿshà we kv́mnøt tvrà svng mvshì we cúnshì we lvjøm vl we kv́mnøt tvrà bǿn lún høq dvzaqshàì we taqsórí cúnshìlv́m waí wvng nø dèniò mòngkà taqkèní tvtit tvlē we yàyv̀ng nà ròe shvngbe kaq svng oqà